Sar pale preplavinde pre oki sera le moroskeri, avľa kija leste baro zastup manuša, a sas pašo moros. Avľa kijo Ježiš jekh angluno andral e sinagoga, so hin le Židengeri khangeri. Ov pes vičinelas Jairus. A sar les dikhľa, peľa paš leskere pindre, igen les mangelas a phenďa: Miri čhajori imar merel. Mangav tut, hoj te aves te thovel pre late o vasta, hoj te sasťol avri a te dživel. Ma dara tut, ča paťa. O Ježiš geľa leha. Džalas pal leste baro zastup manuša a ispidenas les pal savore seri. A na domukhľa ňikaske pal peste te džal, ča le Peteriske, Jakoboske the leskere phraleske, le Janoske. Avle andro kher ko Jairus, a dikhle ode but manušen, so roven a keren bari vika. O Ježiš geľa andre a phenďa lenge: Soske keren vika the roven? Se e čhajori na muľa, oj ča sovel. A asanas lestar. No ov tradňa savoren avri, iľa la čhajorakera da the le dades the olen, so sas leha, a gele andre ode, kaj pašľolas e čhajori. Chudľa la čhajorakero vast a phenďa lake: Talita kumi, so pes prethovel: Čhajorije, tuke phenav, ušťi! E čhajori takoj ušťiľa a phirelas, bo sas lake 12 berš, a savore pes igen čudaľinenas. O Ježiš lenge igen prikazinďa, hoj ňikaske oda te na vakeren. A paľis lenge phenďa, hoj la te den te chal.